ହେଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, welcome to my channel Couple HK Vlog ରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ପାଖେ କା ଘରେ କା ବହୁତ ସାରା ପୁରନା ପେପର୍ ରହିଯାଇଛେ, ହେଲେ ଆପଣମାନେ ସେଟାକେ ନି ଫିକବେ। ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଜିନିଷ୍ ବନସି, ଯେନ୍ଟା କି ମାର୍କେଟରୁ ଆମେ କିଣି ଆନସୁଁ ଦାମ୍ ଦେଇକରି, ସେହି ଭଲିଆ ଜିନିଷ୍ ବନେଇ ପାରମା ଘରେ ଏକା ନିଜେ। ତ ଆପଣମାନେ ଭିଡିଓଟା ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖବେ ଆଉ ଭିଡିଓଟା ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ ଆଉ ନୂଆ କରି ମୋ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଅଛନ୍ ହେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବଟେ କରିଦେବେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ପେପରକେ ଆମେ ଏନ୍ତା ଫୋଲ୍ଡ କରିଦେମା ଆଉ ତାର୍ ପରେ ସ୍କେଲରେ ହଉ, କଇଁଚିରେ ହଉ କି ଚାକୁରେ ହଉ, ଆମେ ସେଟାକେ କଟ୍ କରମା। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯେନ୍ଥି ସୁବିଧା ହେବା, ସେଥି କଟ୍ କରବେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ସ୍କେଲରେ ଭି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହିସାବେ ଇଜିରେ କଟ୍ ହେଇଯାଉଛେ ଆଉ ଜଲ୍ଦି କଟ୍ ହେଇଯାଉଛେ। ତ ଆମେ ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଏଟାକେ ଏନ୍ତା ଫୋଲ୍ଡ କରି କରି ଆମେ କଟ୍ କରିଦେମା। ଯେନ୍ଟା ଆମେ ବନାମା ପୁରନା ନ୍ୟୁଜ୍ ପେପରରେ, ଆପଣମାନେ ଦେଖଲେ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହେଇଯିବେ ଆଉ ମାର୍କେଟରୁ ଭି କିଣବାର୍ ଲାଗି ଭୁଲିଯିବେ। ଆପଣମାନେ ନିଜେ ଏକା ଘରେ ବନେଇ କରି ୟୁଜ୍ କରବେ। ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କାଟି ସାରଲା ପରେ ଆମେ ଗୁଟେ ତାରଟେ ନେଇଯିମା, ଯେନ୍ଟା କି ମୁଇଁ ନେଇଛେଁ ଛତା, ଯେନ୍ଟା ଖରାପ ହେଇଯାଇଥିସି, ସେଇ ଛତାର ତାର ଗୁଟେ ନେଇଯାଇଛେଁ। ତ ସେହିଥିରେ ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଏନ୍ତା ରାଉଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡ କରି ଆମେ ପେପରକେ ବନାତେଲ୍ ଯିମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ରାଉଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡ କରିତେଲ୍ ଏନ୍ତା ଆମେ ଶେଷ ତକ୍ କରମା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଅଠା ଟିକେ ଦେଇଦେମା ଆଉ ଏଟାକେ ଏନ୍ତା କରିଦେମା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ପ୍ରେସ୍ କରିଦେବେ, ଗୁଟେ ପେନରେ ହଉ କି ହାଥେ ଭି ପ୍ରେସ୍ କଲେ ହେଇଯାଏସି। ତ ଆମେ ଏନ୍ତା ପ୍ରେସ୍ କରି କରି ଚେପ୍ଟା କରିଦେମା, ଯେନ୍ଟା ରାଉଣ୍ଡ ହିସାବେ ଥିଲା ସେଟାକେ। ତାର୍ ପରେ ଦେଖୁନ୍, ସେହି ତାରରେ ଆମେ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କରି ଏଟାକେ ମୁଡ଼ିତେଲ୍ ଯିମା, ରାଉଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡ କରି ଆମେ ମୁଡ଼ିତେଲ୍ ଯିମା। ତ ଇଟା ବହୁତ ଇଜିରେ ବନିଯାଏସି। ଆପଣମାନେ ଥରେ ଭିଡିଓଟା ଦେଖଲେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହିସାବେ ଆପଣମାନେ ବନେଇ ପାରବେ। ଏଟା ଆମକୁ ଯେତେବେଲେ ଟାଇମ୍ ମିଲବା, ଆମେ ବେକାର ଯେତେବେଲେ ବସି ରହିଥିସୁଁ, କାମ୍ ସାରି କରି ସେ ଟାଇମରେ ଆମେ ଏନ୍ତା ବନାମା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଏନ୍ତା ରାଉଣ୍ଡ କରି ଇଟା ଫେର୍ ଆମେ ଏଥିକା ଅଠା ଟିକେ ଦେଇଦେମା ଆଉ ଇଟାକେ ଏନ୍ତା କରି ଲଗେଇଦେମା। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ଗୁଟେ ସର୍କଲ୍ ଟାଇପରେ ବନଲା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା କେତେ ସୁନ୍ଦର ବନିଛେ। ତାର୍ ପରେ ଆଉ ଗୁଟେ ସେପରେ ଆମେ ସର୍କଲ୍ ବନାମା। ତ ଇଟାକେ ଭି ଆମେ ଏନ୍ତା ହାଥେ ପ୍ରେସ୍ କରି ଚେପ୍ଟା କରିଦେମା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ରାଉଣ୍ଡ ସେପର ଡବାଟେ ନେଇଯିବେ, ନେଲ୍ ପାଲିଶ୍ ଡବା ହଉ କି ଯେନ୍ସିଟା ଭି। ତ ମୁଇଁ ଇଟା ହ୍ୱାଇଟ୍ ଗ୍ଲୁର ଡବାଟା ଇଟା ନେଇଯାଇଛେଁ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଇନେକା ଏନ୍ତା ଅଠା ଟିକେ ଦେଇଦେମା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଇଟାକେ ଭି ଏନ୍ତା ରାଉଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡ କରିତେଲ୍ ଯିମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ରାଉଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡ କରିତେଲ୍ ଯିମା। ତ ଇଟା ଗୁଟେ ଭି ଆମର୍ ଆଉ ଗୁଟେ ରାଉଣ୍ଡ ସେପରେ ବନିଯିବା। ତ ଆମେ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ରାଉଣ୍ଡ ସେପ୍ ବନାମା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଏନ୍ତା କରି ଅଠା ଟିକେ ଲଗେଇଦେମା। ତ ଇଟା ରାଉଣ୍ଡ ସେପରେ ବନିଗଲା। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ବାହାର୍ କରିଦେମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ କେନ୍ତା ସର୍କଲଟେ ବନଲା। ତ ଏନ୍ତା କରି ଆମେ ସର୍କଲକେ କାଣା କରମା, ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ସାଇଡରେ ଏନ୍ତା ଦୁହି ଆଙ୍ଗୁଲିରେ ଧରମା ଆଉ ଚେପ୍ଟା କରମା, ଆଉ ଗୁଟେ ସାଇଡରେ ନି କରୁଁ। ତ ଗୁଟେ ସାଇଡରେ ହିଁ ଆମେ ଧରିକରି ଚେପ୍ଟା କରମା। ତ ଇଟା ଗୁଟେ ଡିଜାଇନଟେ ବନବା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ ଡିଜାଇନ୍ ବନିଗଲା। ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କରି ଆମେ ବହୁତ ସାରା ବନାମା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ସର୍କଲ୍ ଟାଇପରେ କାର୍ଡବୋର୍ଡ ହଉ କି ଯେନ୍ଟା ଭି ଆମେ ନେମା। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଶାଢ଼ୀର ବକ୍ସ ନେଇଛେଁ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ ଶାଢ଼ୀ କିଣି ଆନଲେ ଥିସି। ତ ସେହିଟା ଏନ୍ତା ସେପରେ କାଟି ଦେଇଛେଁ, ରାଉଣ୍ଡ ସେପରେ। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଯେନ୍ ପେପରର ଏନ୍ତା ରୋଲ୍ ବନେଇଥିଲା, ସେଟାକେ ଦୁଇଟାକେ ଆମେ ଜଏଣ୍ଟ କରିଦେମା, ତାର୍ ପରେ ଏନ୍ତା ରାଉଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡ କରିଦେମା। ତ ଏନ୍ତା କରି ଆମେ ଏନ୍ତା ଟିକେ ବଡ଼ ସାଇଜର ବନାମା। ତାର୍ ପରେ ଦେଖୁନ୍, ମଝିରେ ଏନ୍ତା ପ୍ରେସ୍ କରିଦେବେ ଆଉ ଟିକେ ଟିକେ ଏନ୍ତା ହାଥେ କା ଏନ୍ତା ପ୍ରେସ୍ କରିତେଲ୍ ଯିବେ ହେଲେ ଗୁଟେ ସାଇଡରେ ବାହାରି ଯିବା ଆଉ ଏନ୍ତା ସେପରେ ବନବା। ତ ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଏଥିକା ଅଠା ଦେଇଦେମା। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଯେନ୍ ସର୍କଲର ଆମେ କାଟିଛୁଁ, ତାର୍ ମଝିରେ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କରି ଆମେ ଏଟାକେ ଲଗେଇଦେମା। ତାର୍ ପରେ ଆଉ ଗୁଟେ ସେପରେ ଯେନ୍ ଆମେ ବନେଇଛୁଁ, ସେଟାକେ ଭି ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଅଠା ଦେଇଦେମା ଆଉ ଏଟାକେ ଭି ଆମେ ଏନ୍ତା କରି ଲଗାମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କରି ଆମେ ଏଟା ପୁରା ରାଉଣ୍ଡ ହିସାବେ ସବୁ ଏନ୍ତା ଲଗାତେଲ୍ ଯିମା। ତ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ଡିଜାଇନ୍ ବନିଗଲା। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଆଉ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ଆମେ ପେପର ରୋଲ୍ ନେଇଯିମା, ତାହାକେ ଚେପ୍ଟା କରିଦେମା। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଏଟାକେ ଆମେ ଏନ୍ତା ଅଠା ଟିକେ ଟିକେ ଦେଇଦେମା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଯେନ୍ଟା ପେପର ରୋଲ୍କେ ରାଉଣ୍ଡର ଟାକେ ଚେପ୍ଟା କରିଛୁଁ, ସେଟାକେ ଆମେ ଏନ୍ତା କରି ଏଥି ରାଉଣ୍ଡ ହିସାବେ ଆମେ ଲଗାତେଲ୍ ଯିମା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଏନ୍ତା ଓଜନ ଜିନିଷଟେ ଆମେ ରଖିଦେମା, ତ ଅଠାଟା ଭଲ୍ ହିସାବେ ଲାଗିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କରି ଆମେ ଏଟା, ତାର୍ ପରେ ଏଟା ଯେତ୍କି ହେଲା ରାଉଣ୍ଡ ହିସାବେ ଆଉ ଅଧିକାଟାକେ ଆମେ କାଟି କରି ଅଲଗେଇ ଦେମା। ଅଠା ଟିକେ ଲଗେଇଦେମା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ ସେପ୍ର ଯେନ୍ ଆମେ ସର୍କଲ ବନେଇଥିଲା, ସେଟାକେ ନେମା ଆଉ ହାଥେ ଏନ୍ତା ପ୍ରେସ୍ କରିଦେମା, ଆଉ ଗୁଟେ ସାଇଡ୍ ଆଡ଼େ ବାହାର କରିଦେମା। ଆମେ ଫାଷ୍ଟ ଯେନ୍ତା ମଝିରେ ଲଗାଲାଟା ଯେନ୍ତା କରିଥିଲା, ହେନ୍ତା କରମା। ଆଉ ଏଥିକା ଅଠା ଦେଇଦେମା, ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଏଟା ଲଗେଇଦେମା। ତ ଏନ୍ତା କରି ଆମେ ପୁରା ରାଉଣ୍ଡଟା ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ଆମେ ସର୍କଲ ଲଗେଇଦେମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଏନ୍ତା କରି ଲଗେଇଦେଲି। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଫେର୍ ଏନ୍ତା ନେଇଯିମା ଆଉ ଏଟାକେ ପେପର ରୋଲ୍କେ ଆମେ ରାଉଣ୍ଡ ହିସାବେ ଏଟା ଅଠା ଦେଇକରି ଲଗେଇଦେମା। ତ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଲଗେଇ ସାରଲା ପରେ ଆମେ ଆଉ ଗୁଟେ ସେପ୍ର ନେଇଯିମା ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଏଟାକେ ଭି ଆମେ ଏନ୍ତା ଅଠା ଦେଇକରି ଆମେ ଏଟା ଲଗେଇଦେମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କରି ଆମେ ଏଟା ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ଆମେ ପୁରା ରାଉଣ୍ଡଟା ଆମେ ଲଗେଇଦେମା। ଭିଡ଼ିଓଟା ଲମ୍ବା ହେଇଯିବା କହିକରି ମୁଇଁ ଟିକେ ଇଟା ସ୍ପିଡ୍ କରିଦେଇଛେଁ। ତ ଆପଣମାନେ ତ ବୁଝି ପାରୁଥିବେ କେନ୍ତା ହିସାବେ ଲଗାଲି। ତ ଦେଖୁନ୍, ତାର୍ ପରେ ଆମେ କଲର୍ ନେଇଯିମା। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯେନ୍ସି କଲର୍ ପସନ୍ଦ ଲାଗ୍ବା, ସେଟା ନେବେ। ତ ମୁଇଁ ଏଟା ବ୍ଲୁ କଲର୍ ନେଇଯାଇଛେଁ। ଆଉ ବ୍ଲୁ କଲର୍କେ ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଏଟା ମଝିରେ ଲଗେଇଦେମା। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ ସର୍କଲ ବନେଇଛୁଁ, ସେଥିକା ଆମେ ଏନ୍ତା ଲଗେଇଦେମା କଲର୍। ତ ଏନ୍ତା କରି ଆମେ ପୁରା ରାଉଣ୍ଡଟା ଆମେ ବ୍ଲୁ କଲର୍ ଲଗେଇଦେମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଲଗେଇ ସାରଲି। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ରେଡ୍ କଲର୍ ନେଇଯିମା ଆଉ ରେଡ୍ କଲର୍କେ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଲଗେଇଦେମା। ତ ଆପଣଙ୍କର ପାଖେ ଯେନ୍ସି ଭି କଲର୍ ଥିବା, ସେଟାକେ ନେଇଯିବେ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯେନ୍ତା ପସନ୍ଦ ଲାଗ୍ବା, ହେନ୍ତା ହିସାବେ ଆପଣମାନେ କଲର୍ ଲଗାବେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇ ରେଡ୍ କଲର୍କେ ଆମେ ଏନ୍ତା ଲଗେଇଦେମା। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଲାଷ୍ଟ ଯେନ୍ ରାଉଣ୍ଡ ଅଛେ, ସେଥି ଭି ଆମେ ରେଡ୍ କଲର୍ ଲଗାମା। ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କରି ଆମେ ଇଟା କଲର୍କେ ଲଗେଇଦେମା। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଯେନ୍ ମଝି ମଝିରେ ଆମେ ପେପର ରୋଲ୍ ଦେଇଥିଲା, ସେଥିରେ ୟେଲୋ କଲର୍ ଲଗେଇଦେମା। ତ ଏନ୍ତା କରି ଆମେ ଯେତ୍କି ଭି ଏନ୍ତା ଲଗେଇଛୁଁ, ସେଥି କଲର୍କେ ଲଗାମା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ କଲର୍ ନେଇଯିମା ଆଉ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ କଲର୍କେ ବ୍ଲୁ କଲର୍ର ଯେନ୍ ଆମେ ଲଗେଇଛୁଁ, ସେହି ମଝିରେ ଲଗେଇଦେମା। ତ ଆପଣମାନେ ଷ୍ଟୋନ୍, ମୋତି ଯେନ୍ଟା ଆପଣଙ୍କର୍ ପାଖେ ଥିବା ହେଲେ ସେଟା ଲଗାବେ। ତ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା କଲର୍ ଲଗେଇ ଦଉଛେଁ, ଯେନ୍ଟା କି ଟିକେ ଡିଜାଇନ୍ ଭଲିଆ ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯିବା। ତାର୍ ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଆପଣମାନେ ବନାବେ ତିନିଟା, ମଝିରେ ଟିକେ ବଡ଼୍ ସାଇଜ୍ ଆଉ ସାଇଡ୍ ସାଇଡ୍ରେ ଛୋଟ୍ ସାଇଜ୍ର। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଏଇଟା ଅଠା ଦେଇଦେବେ ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଲଗେଇଦେବେ। ତ ଏନ୍ତା ଆମେ ସବୁଥିରେ ଅଠା ଦେଇଦେମା ଆଉ ତଲେ ଏକା ଦେଖୁନ୍ ଏନ୍ତା କରି ଲଗେଇଦେମା ଆଉ ଭଲସେ ଏଟାକେ ଜାକିଦେମା। ତ ଆଉ ଟିକେ ଶୁଖବାର୍ ଲାଗି ଦେମା, ହେଲେ ଏଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହିସାବେ ଚପକି କରି ରହିଯିବା। ତ ଦେଖୁନ୍, ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଉପରେ ଏକା ଲଗାବାର୍ ଲାଗି କାଣା କର୍ମା? ଉନ୍ ନେଇଯିମା ଆଉ ଉନ୍କେ ଦେଖୁନ୍ ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଏଟା ଗଣ୍ଠି କରିଦେମା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଉପରେ ଏକା ଆମେ ହୋଲ୍ଟେ କରିଦେମା ଆଉ ସେଥିକା ଆମେ ଉନ୍କେ ଲଗେଇଦେମା। ତ ଏଇ ସିଧା ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ସିଧା କରି ଉପରକେ ଆମେ ହୋଲ୍ କରିଦେମା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଏଟା ଯେନ୍ ଉନ୍ଟା ନେଇଥିଲା, ସେହି ଉନ୍କେ ଲଗେଇଦେମା ଆଉ ଏଟାକେ ଗଣ୍ଠି କରିଦେମା। ଏନ୍ତା କରି ଆମେ ଉପର ସାଇଡ୍ରେ ଉନ୍କେ ଲଗେଇଦେମା। ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ୱାଲ୍ ହ୍ୟାଙ୍ଗିଂ ଡେକୋରେଟ୍ ବନିକରି ରେଡି ହେଇଗଲା। ଆମେ ଏନ୍ତା ୱାଲ୍ରେ ଲଗେଇକରି ଆମେ ଘର୍କେ ଡେକୋରେଟ୍ କରି ପାରମା। ତ ଆମେ ଯେନ୍ ମାର୍କେଟରୁ, ବଜାର୍ରେ ଆମେ ଏନ୍ତା ୱାଲ୍ ହ୍ୟାଙ୍ଗିଂ କିଣି ଆନସୁଁ, ବହୁତ ଦାମ୍ ଦେଇକରି କିଣି ଆନସୁଁ। ତ ଆମେ ଘରେ ଏକା ବନାମା ହେଲେ ବହୁତ କମ୍ ଖର୍ଚ୍ଚାରେ ବନାମା, ତ ଆମର୍ ପଏସା ଭି ବଚତ୍ ହେଇପାରବା। ତ ଏନ୍ତା କରି ଆମେ ଖାସ୍ ଗୃହିଣୀମାନେ ଯଦି ଆମେ ଆଇଡ଼ିଆ କର୍ମା ହେଲେ ଆମର୍ ଘରର୍ ପଏସାକେ ବଞ୍ଚେଇ ପାରମା, କମ୍ ଖର୍ଚ୍ଚାରେ ଆମର୍ ଘରକେ ଡେକୋରେଟ୍ କରି ପାରମା ଆଉ ଆମର୍ ଘର୍ ଭି ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯିବା। ଆଇ ହୋପ୍ ଏ ଆଇଡ଼ିଆ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା।